1 โครินธ์ บทตี้ 6 ในหมู่ต้านมีผู้ใดกา ถ้าเป๋นความกับคนอื่น จะอาจไปว่าความกั๋นต่อหน้าคนอธรรม และบ่ไปว่าต่อหน้าวิสุทธิชน ต้านบ่ฮู้กาว่า วิสุทธิชนจะพิพากษาโลก และถ้าต้านจะพิพากษาโลก ต้านบ่สมควรจะพิพากษาความเรื่องเล็กน้อยตี้สุดกา ต้านบ่ฮู้กาว่า เฮาจะต้องพิพากษาหมู่ทูตสวรรค์ ถ้าจาอั้นจะยิ่งกว่าก๋านสมควรสักเต้าใด ตี้เฮาจะพิพากษาตัดสินความเรื่องของจีวิตนี้ จาอั้นถ้าพวกต้านเป๋นความกั๋นเรื่องจีวิตนี้ ต้านจะตั้งคนตี้คริสตจักรนับถือน้อยตี้สุดหื้อตัดสินกา ข้าเจ้ากล่าวจาอี้ก็เปื้อหื้อต้านละอายใจ๋ ในพวกต้านบ่มีสักคนนึ่งหรือ ตี้มีสติปั๋ญญา สามารถชำระความระหว่างปี้น้อง แต่ปี้น้องกับปี้น้องจะต้องไปว่าความกั๋นต่อหน้าคนตี้บ่เจื้อจาอั้นกา เหตุจาอั้นย้อนว่าหมู่ต้านไปเป๋นความกั๋น บ่าเดี่ยวนี้ต้านก็ตกจากระดับตี้ควรแล้ว เยียะหยังต้านถึงบ่อดทนต่อก๋านฮ้ายซึ่งเขาทำแก่ต้าน เยียะหยังต้านจึงบ่ยอมถูกโกง แต่ต้านเองกลับทำฮ้ายกั๋น และโกงกั๋นในระหว่างปี้น้องของต้านเอง ต้านบ่ฮู้กาว่าคนอธรรมจะบ่ได้รับอาณาจักรขององค์พระผู้เป๋นเจ้าเป๋นมรดก บ่ดีหลงเลย คนล่วงประเวณี คนถือรูปเคารพ คนผิดผัวเมียเขา คนนิสัยเหมือนแม่ญิง หรือคนตี้เป๋นกระเทย คนขี้ลัก คนขี้โลภ คนขี้เมา คนปากฮ้าย คนฉ้อโกง จะบ่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป๋นมรดก แต่ก่อนมีบางคนในหมู่ต้านเป๋นคนจาอั้น แต่ต้านได้รับทรงชำระแล้ว และได้ทรงแยกตั้งต้านไว้ แต่พระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเฮาได้ทรงตั้งต้านหื้อเป๋นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูเจ้า ข้าเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ แต่บ่ใจ้กู้สิ่งตี้เยียะได้นั้นเป๋นประโยชน์ ข้าเจ้าเยียะสิ่งสารพัดได้ แต่ข้าเจ้าบ่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย อาหารมีไว้สำหรับต๊อง และต๊องก็สำหรับอาหาร แต่พระเจ้าจะทรงหื้อทั้งต๊องและอาหารสูญสิ้นไป แล้วร่างกายนั้นบ่ได้มีไว้สำหรับก๋านล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับ พระองค์องค์พระผู้เป๋นเจ้า และองค์พระเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าได้ทรงจุบหื้อพระองค์พระผู้เป๋นเจ้าเป๋นขึ้นมาใหม่ และพระองค์จะทรงจุบหื้อเฮาทั้งหลายเป๋นขึ้นมาใหม่โดยฤทธิ์เดชของพระองค์ตวย ต้านบ่ฮู้กาว่า ร่างกายของต้านเป๋นอวัยวะของพระคริสต์ เมื่อเป๋นจาอั้น จะหื้อข้าเจ้าเอาอวัยวะของพระคริสต์มาเป๋นอวัยวะของแม่ญิงแพศยาได้กา ขอพระเจ้าบ่ดียอมหื้อเป๋นจาอั้นเลย ต้านบ่ฮู้กาว่าคนตี้ผูกพันกับแม่ญิงแพศยา ก็เป๋นกายเดียวกั๋นกับแม่ญิงคนนั้น ย้อนว่า พระองค์ได้อู้ว่า เขาทั้งสองเป๋นเนื้อเดียวกั๋น แต่ส่วนคนตี้ผูกพันกับพระองค์พระผู้เป๋นเจ้า ก็เป๋นอันเดียวกับองค์พระผู้เป๋นเจ้าฝ่ายจิตวิญญาณ จงหลีกเลี่ยงเสียจากก๋านล่วงประเวณี ความบาปทุกอย่างตี้มนุษย์ได้เยียะนั้นเป๋นบาปนอกกาย แต่คนตี้ล่วงประเวณีนั้นเยียะทำผิดต่อร่างกายของตั๋วเก่า ต้านบ่ฮู้กาว่า ร่างกายของต้านเป๋นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในต้าน ซึ่งต้านได้ฮับจากพระเจ้า ต้านบ่ใจ้เจ้าของตั๋วต้านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อต้านไว้แล้วต๋ามราคา เหตุจาอั้นต้านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของต้าน และด้วยจิตวิญญาณของต้านซึ่งเป๋นของพระเจ้า